In wóolik a láak'intiko'one'ex le je'ela' tu xóot' tsikbalil le péektsilo'ob le k'iina' waye' tu chíikul Tele Yucatán. U jala'achil Yucatán Mauricio Vila Dosal tu k'ubaj chíimpolal yéetel bo'olil ti' u meyajo'ob ti' jala'achil Yucatán ts'o'ok 10 tak 45 ja'abo'ob káajak u meyajo'ob. Leti'obe' beetik túun u béeytal tuláakal ba'ax ku ts'íiboltik u jo'osik táanil u jala'achil Yucatán. Tu k'a'ajsaje' u meyaj leti'e' tu kaxantik u ma'alobkinta'al bix yanik meyajo'ob. Le o'olal te' le ja'ab je'ela' ts'a'ab ti'ob túun xan na'aksa'ab u náajalo'ob yóok'ol 7.5 por ciento ti' máaxo'ob ku náajaltiko'ob tak 6 mil pesos ti' jump'éel winalil ich u láak' áantajilo'ob. Bey xan tu chíimpolta'al le meyaj ku beetik sáansamal le j meyajilo'oba' uti'al túun xan u ma'alobkinta'al u kuxtal kúuchkabalo'ob way tu lu'umil Yucatane'. U kaxanta'al meyaje' jump'éel ba'al jach k'a'ana'an uti'al u ma'alobkintik u kuxtal máak. Le o'olale' ti' le yáax 6 jump'éelel winalilo'ob ti' le ja'ab je'ela' anchaj túun xan meyaj ti' ya'abkach máako'ob táan chúumuk ti' le buka'aj anchaj ti' jun ja'ab yaakilo'obo'. Jun jaats 1254 juntúul u meyajilo'ob u jala'achil Yucatán tu k'amo'ob túun xan le chíimpolila' yéetel jump'éel bo'olil yóok'ol 1000 pesos ti' jump'éel ja'ab meyajil. Leti'obe' je'elo'obe' 500 pesos túun xan k'u'ub ti' jump'éel ja'ab ti' leti' ku ya'ala'al ti'ob confianzao'. Tele Yucatán ku ts'áaik a wojéelte'. Le je'ela' leti' péektsilo'ob táan u yúuchul tak ti' le súutukil je'ela', k payalt'antikech ka p'áatakech a láak'into'on waye' tu chíikul Tele Yucatán.